Нах жоьжахати чу дӀалоьхкуш бу Ӏеламчу нах. Муха бу? Ӏеламчу наха алахьара: «ХӀай стаг, хӀай, мегаш дац хьуна, ва Хьажи, баха. Ширк ду хьуна иза. ХӀай стаг, хӀай, мегаш дац хьуна, ва Ӏовда, баха. Ширк ду хьуна иза. Мегаш дац хьуна и зераташ кхехь. И ширк ду хьуна». И Ӏеламчу наха дӀаалахьара, и нах жоьжахати чуьра арабохур бара. Масала, ахь хаьттича, таханлерчу дийнахь бидӀат лелочаьрга ахь хаьттича, цара хӀун олу? Аллахь олу, Аллахь цхьаъ ву, элча бакъ ву, устаз къобалво олу. Аьлча шахӀадат иштта даладо цара. И устаз къобалво олург мича бух тӀера хьааьлла ду ахь? Стен тӀера хьадовлуш ду хьуна иза? Юха а тӀаккха цуьнга кхойкху ахь. Ахь деш дерг хӀун ду? Ахь деш дерг хьайн дегӀана тӀехь тешалла ду: «شاهد على نفسك أنك مشرك». Хьо хьайн дегӀана тӀехь тешалла деш ву хьо мушрик хилар. Муха до ахь иза? Дера до. Шаха бусалба стаг муха хуьлуш ву? Аллахь цхьаъ ву, элча бакъ ву, тӀадам буьллуш бу ахь. ХӀан, цо тӀадам ца буьллу, устаз къобалво олу. И мичара хьаэцна ахь? Мичахь ю и яздина? Мичахь ду и яздина? Цхьаьллиг цхьана меттехь дац и яздина. Я Къуръан чохь дац, я суннатехь дац. ТӀаьхьа юха цуьнга кхойкху цо, цу устазе, доьху цо цуьнга, тӀетовжа и цунна, дуй бу цо цуьнца, беркат хьаоьцу бохуш лела иза, цунна зияраташ до цо, тӀаккха цунна тӀавафаш до цо, иштта кхидӀа. Ша цуьнан муьрид ву бохуша, ша цунна тӀаьхьахӀоьттина бохуш, ша тешалла до цо, ша ширкехь хилар. Цу кепара цуьнах дӀакъаста веша волу даккха. Массо а агӀор. ХӀинца цхьаволчо эр ду, инца ирча хӀума дуьйцу аьлла. Ирча хӀума и хӀунда хуьлу хаьий хьуна, и дуьйцуш доцу дела. Керла хӀума дац дуьйцуш дерг. И ирча хӀунда дуьйцу, и цхьаммо дуьйцуш доцу дела. Иштта хьадоккхуш, и дуьйцуш, вай муха догӀу аьлча, хьалаьцна тӀеӀитта везаш хуьлу вай. ТӀеӀитта везаш. Хьаверзал, хӀара ахь деш дерг ширк ду хьуна. Наха дуьйцуш дац, цу кепара Ӏеламчу наха важа нах жоьжахати чу тоьттуш, дӀаоьхуьйтуш бу уьш. Ткъа ширк Аллахь Дала цкъа а гечдеш дац. «أولئك حبطت أعمالهم», боху Дала. Церан Ӏамалш уьш бан ма бу, шайн Ӏамалш хӀаллакьхилла дӀабевлла. ТӀаккха Ӏамалш юй церан? Ӏамалш ю. ХӀун Ӏамалш ю цара? Цара боберан сагӀа ло. Цара, тӀаккха, нахана гӀо до. ТӀаккха тӀай дуьллу. Маьждиг до. Кхин дуккха белхаш бо цара дика. Некъаш тодо. ТӀаккха совгӀаташ ло. Дуккха белхаш бо цара беш дика. Делахь, боху Дала. «حبطت أعمالهم», и цара мел йина йолу церан Ӏамал юй, дӀаяьлла. Къобалъеш яц. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Шена тӀекхечира церан Ӏамалш. Шаьш тӀекхечира церан Ӏамалш. Ӏамалш яккхий яра лаьмнаш санна дика йина. Амма хӀун хилира? «فجعلناه هباء منثورا». Мохо дӀасакхоьссина йолу чан муха ю? Ша иштта дӀасакхиссира церан дика Ӏамалш. ХӀунда? Ширкана тӀехь яра. Бух хӀун бара? Ширк дара. И Ӏамал йинарш муьлш бара? Мушрикаш бара, Делаца накъост бина. Цундела ша уьш дӀасакхиссира.